Az Murad Miri, az bə LGBT-ro, bə HIV pozitivonro aktivizm kardedəm and bə məqalon filon nıvıştedəm. Azərbaycanədə bə queer fərdon munosibət ve puçe, həmə nifrət kardə, əməni ulkədə pidənin, həməyni votdən ki, bışən, rədd bıbən, yəni həməyni əməni kışte pidən, jıqo-jıqo. Ko vırədən, məktəbədən ya da cəmiyyətədən ha vırədə çətinlik bedə. Ko vırədən zınə tı bə LGBT odəmiş, səni qovmiş kardən və yəni jıqo hədd rost kardən ki, tı ıştən beşdə bə ko. Məktəbədən jıqoye, əğlon puçə munosibət kardən, bullying kardən, muəllimon hiç votdəni, muəllimon da votdən ki, tı tərbiyəsiziş, əxlaqsıziş. Cəmiyyətədə ğəzəb, iminci navədə tarsedən. Əməku tarsedən ki, əmə çiçə bəkəmon bəvon və dıminci navədən dini problemon heste ki, din əməni pidəni. Əsasən tarsedən ki, ımon çiçə bəkən, əxlaqsızin bəkən ya çəmə əğlon pozmiş bəkən. Həm dövlət, həmən din, hiç müsbətə vırə vindənim, əncəx mənfi munosibət vindəm. Din ümumiyyətlə votdə ki, bıkıştən, ümumiyyətlə votdə ki, yəni co bıkən ıştəro, əncəx dövlətən hiç dəstək doydəni, vinde-vinde ki, əmə əzilmiş bedəmon, əmə təhqir bedəmon, hiç bəməro nə qanun layihən, nə co kon kardəni. Bə nifrət nitqon ve bedə, haru bedə. Yəni haru vindəmon ki, bə mediadən qıləy deputat, qıləy odəm bə əmə nifrəti nitq kardə. Əncəx 2017-minci sorədən kütləvi həbson be transon bə geyon. Əmə şikayət kardımon bə Avropa məhkəmə, rujən hiç cəvob oməni. Iştə dövlət ümumiyyətlə jıqo kon diyə kardəni. Nəinki co dövləton, nəinki co vıron. Dövləti gözləntimiz ve, iminci vırədə dövlət bəpe ko bıkə ki, insononən maariflənmiş bıbın, insononən çiçə bıkən. Dövlət ıştən bəməro zulm karde-karde, insonon çiç bəkə? Misal üçün, Əvəz Hafizi ğətl be, əçəy kıştə kəsi 9 sor ko dojone. Yəni ımən minimumi çəmə qanunədə. Yəni ım ve, co ölkənədə, co Avropa ölkənədə jıqo ni. LGBT konstitusiya qorumiş kardə və LGBT-ro qanunonın heste və LGBT-ro ağırlaşmış bə kon heste ki, tı əgər LGBT-ş, tı zəif numayəndəş, bə tıro üstünlüklər heste ki, yəni bə tı qəp nıjəno, bə tı nifrətə nitq nıjəno. Cəmiyyət maariflənmiş bıbu, cəmiyyət jıqo kon diyə bəka, dərs bıqəto. Cəmiyyəti maarifləndirmək kardero əmə çalışmış bedəmon ki, mediadə hejo kontent paylaşmış bıkəmon, hejo tədbiron filan təşkil kardəmon, bəçəvonro aktivizm kardəmon ki, həmə çəmə sədo bıməso, bə əmə quş bıdən, bəməro xususi dəstək bıdən.